Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçe adına klisesinin izmetçisi boba Vasiliy. Zaman hayır olsun sizä, boba Vasiliy, hem dä çok saa olun, ani buldunuz vakıt, geldiniz büün, katılêrsınız genä Din Ruhu programasına. Zaman hayır olsun, Polina. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Büünkü kolvermemizdä laf gidecek 38-inci pazar günü için Troitsa yortusundan sora, 38-inci Evangeliya Lukadan, 18-inci glava, 10-uncu sıradan 14-üncü sırayadan, mıtar hem farisey için. İki kişi girdi klisenin içinä dua etmää, birisi farisey, öbürüsü mıtar. Farisey kondu da çeketti dua etmää kendi kendisinä: Allahım, şükür ederim Seni, ani bän diilim ölä, nicä başka insannar, hırsızlar, üfkä tutannar, hayırsızlar, gezennär ya da nicä bu mıtar. İki sıra aftada oruçlanêrım, hepsi varlıımdan 10-uncu payını kliseyä vererim. Mıtarsa, durup uzakça, kaldırmazdı gözlerini bakmaa deyni gökä, ama urup kendi güüdesinä sölärdi: Allahım, ol yardımcı bana, günahkerä. Söleerim sizä, ani kim o kendisini üüseklendirecek, alçaklanacek, kim o da alçaklanacek, üüseklendirecek. Boba Vasiliy, sizin büün var kolayınız tanıştırasınız ortodoks hristiannarını hem dä okuyasınız 38-inci Evangeliya Lukadan, 18-inci glava, 10-uncu sıradan 14-üncü sırayadan. Buyurunuz. Bizim bu pazar Evangeliyamız, angısı var Lukadan, bu pildayı, angısı söledi kendi Hristos, üürederäk, nicä insan lääzım kendini götürsün. Neçinki deyni biz bu uje günnerdä yavaş-yavaş çekederiz hazırlanmaa te o büük oruca deyni. Evangeliya. Dedi Saabi bu pildayı: iki adam dua etmää kliseyä girdilär. Biri farisey, öbürü dä mıtar. Farisey durup kendi kendinä bunnarı dua edärdi: Ey Allah, Sana şükür ederim, ki bän diilim başka adamnar gibi kapıcı, dooruluksuz hem kurvalık edinci. İki dä bu mıtar gibi. Aftada iki kerä oruç tutêrım, her ne kazanarsam, 10-uncu payını vererim. Mıtarsa, uzaktan durup, gözlerini gökä kaldırmaa istemezdi, ama güüsünü ururdu, deyeräk: Ey Allah, hayırlı ol bana, günahkerä. Sizä deerim, ki bu indi evinä taa doorulmuş, ne kadar öbürü. Zerä her kim kendini üüseklendirirsä, alçaklanacek, hem her kim kendini alçaklandırırsa, üüseklenecektir. Annatsanız taa derindän, boba Vasiliy, nicä dooru annamaa 38-inci Evangeliya Lukadan, 18-inci glavayı, 10-uncu sıradan 14-üncü sırayadan. Hristos söleer bu pildayı kendi üürencilerä, göstereräk, ani nicä lääzım kendi insan kendi duasında dursun, nicä lääzım kendi yaşamasını götürsün. Söleer, ani iki adam, birisi varmış farisey, biz fariseylär bileriz, ani onnar vardı zakonniklär, angısı pek tutardılar Moiseyin zakonnarını, angısı yapardılar, ani görünmää deyni, taa çok insannara deyni, no onnar yapardılar te o zapovedleri, angısı verildi Moiseydän. Da biri, öbürüsü ondan mıtar. Mıtar, o, deyecez ki, ölä insannar, angısı rus dilindä налогосборщики, ani toplardılar para insandan, то есть onnarı yollandırdılar. No o insannardan hiç hep azetmezdilär, onnarı beenmezdilär. Neçinki deyni onnar, nicä demeer, toplardılar para, ya da vardı onnarın aralarında yalancı da, ani kim taa ziyadä alırdı. Da onuştan onnarı insannar pek yoktu gözü görsün, da onnara deerlär göz çıkayım. Söleer Hristos, ani farisey girer klisenin içinä da ilerdä durêr da çekeder duasını ölä götürmää, ani: Allahım, şükür ederim, ani bän diilim kapıcı, bän kurvalık etmeerim, bän götürerim dooru yaşamamı, ya da diil nicä te bu mıtar, angısı var bu, durêr bu erdä. A mıtarsa, farisey taa söledi, ani 10-uncu payı, angısını bän taa kazanêrım bu er üzündä, bän vererim Sana, getirerim kliseyä Allahın adına deyni. Mıtarsa, ani dururdu klisenin bitkiciindä, onun üzü daji yoktu, nicä Evangeliya söleer bizä, ani üzü yoktu daji gözleri kaldırsın yukarı. O duyardı kendi kabaatını, o duyardı kendi günahlarını. Da o sade, nicä deer, bütün içindän oflamaktan, annayarak, ki ne kadar o Allahın önündä o günahker, o deerdi, ani, ey Saabi, ani hayırlı ol bana, то есть prost et beni, ani benim günahlarım için. Da Saabi söleer bitkidä, ani mıtar taa dooru çıktı kilsädän, нежели te vardı farisey. Neçin, nicä biz var nicä annayalım bu pildayı, ne bu bizä getirer? No, biz ölä baktıynan, ani farisey, nicä deer, nicä biz sayêrız, ani yapardı, tamannardı Hristosun, Allahın zapovetlerini, ani hırsızlık yapmazdı, çalmazdı, öldürmäzdi, kurvalık etmäzdi. Ölä baktıynan bir taraftan o dooru. То есть o yapardı, то есть annesi etmäzdi. Но onun işlerindä, onun aazında o vardı, nicä deer, bir dik duran adam. То есть bän, öncä kendini, nicä deer, kantarlêêr, bän diilim tölä nicä mıtar. То есть bän taa iiyim. То есть onun içindä olêr o diklik. Biz bileriz, ani, nicä deer, açan insanda, onun duasında var diklik, то есть biz açan göstereriz onu на показуху, то есть yok içimizdä, то есть yok içimizdä смирение, то есть usluluk içimizdä, то herbir iş, ani biz dä yapêrız dışından, ona hepsicii var boşa. То есть insanda, büünkü gündä dä açan insan, допустим, yapêr, gösterer это на показ, ani te bän bölä islää adam, ani bän yapmêêrım, то есть bän bununnan dik durêrım, hem dä söleerim hepsiciinä, te bän bu, конечно же, bu duada yok, nicä deer, burada usluluk. Ama mıtarda Allah söleer, ani o tanırdı kendi günahlarını, o annardı kendi kabaatını. Da o Allahın önündä istärdi pişmanı, ani Allah prost etsin onu. То есть onun duasında vardı смирение, usluluk. O usluluktan, kendi can acısından, nicä deer, üreeni açtı, Allaha da söleerdi, ani afet beni, afet beni benim günahlarım için. Neçin o duyar kendi kabaatını. Biz demeeriz, ani o isä yaptı, te nicä yapar, te o, ne yaptı, te o işlikleri, o ona var dooru. Нет, o diil dooru. Но ona geldi te o fikir, ani o bütün üreeninnän, usluluundan, o isteer, ani Allah prost etsin. A farisey isä bundan o dik durudu. Dik duran, bän diilim tölä nicä te o adam. То есть o уже kendi üüseklenerdi, то есть o уже sayardı kendi dooru adam. Da burada именно Hristos söleer, ani mıtar çıktı kilsädän taa dooru, nicä te o farisey. Da onuştan da bu pilda bizä gösterer, ani nicä bizim, nicä bitkidä söleer Hristos, ani kim kendini üüseklendirecek, o alçaklanacek. То есть Господь его смирит. A kim, ani kim er üzündä savaşêr быть смирённым, то есть uslulukta, onu Allah taa üüseldecek. O te bu için bizä, biz büün annêêrız bu pildayı, ani herbir insan kendi yaşamasında lääzım olsun, естественно, смирённый. То есть ne dä yapsak, ani biz yapêrız, tamanêrız Allahın zapovetlerini. Это, bu diil lääzım olsun kimseyä на показуху. То есть, ani biz bunu, te bän sayêrım kendim taa dooru, bän taa iiyim, нежели te o insan. Ölä açan bizä bu fikirlär geler içimizä, ozaman bizim te o yaşamamız da, orucumuz da, herbir işlär bizä olêr boşa. Neçin ki deyni, именно bizim içimizdä lääzım olsun смирение, то есть usluluk. Neçin ki herbir ayoz, angısı bu er üzündä kazandı kendi gökteki padişahlıı, ona vardı uslulukta. Ölä deyecez ki, bir örnek getirmää, var, deyecez ki, oruç, var ekmek imemää. Это две большие разницы. Açan insan oruç tutêr, значит, onun orucu ne? O imeer, но при этом на oruç deyni, ani günahlarımızı getirmää aklımıza. То есть kendi görmää kendi günahlarını. O var oruç. Açan insan просто imeer, ondan, nicä deer, faydalı olmêêr insanın canına. То есть insan imeer, tutêr dieta, но ondan o canı yok. Поэтому это, nicä deer, две большие разницы, oruç tutmaa hem imemää. Açan sade insan kim alistän, ani oruç tutêr, onun orucu baalı görmää kendi günahlarını, kendi, nicä deer, kendi плоть свою усмирить, kendi güüdemizi biz lääzım uslandırmaa, то есть, gelmää te o uura, ani da biz lääzım pişman olalım. Onun için Hristos büünkü pilda da bizä söleer, açıklêêr üürencilerä, nicä lääzım olsun bizim duamız, hem opşe nicä bizim lääzım olsun yaşamamız. Bu 38-ci Evangeliyadan var nicä annamaa, ani bitki adam olacek yılkı, da var nasıl olsun bitki. Neçin ki deyni biz bileriz, ta yazda da, ani fariseylär, onnar ta Hristos da, onnara mana bu olurdu te o taraftan, ani onnar hepsini yapardı dışından, kendini göstermää deyni. Onnar savaşardılar hep ilerdä oturmaa. Savaşardılar, ani insannar onnarı saysın, onnara insan baş iilsin, ani insannar onnar için sölesin islää insannar içindä. То есть onnar yapardılar, nicä deyni, по букве закона yaşardılar. То есть bän yapêrım, bän islää, no içindän, nicä Allah sölärdi, ani siz içindänsiniz, varsınız çürük. Tölä açan bizim dışından biz pek gözäl yapêrız, içimiz bizim çürük. Ozaman te o boşa, te o hep bizim yaşamamız bu er üzündä. Onun için dä orada lääzım olsun смирение. То есть insan ne kadar da savaşsın, nicä deyni, iilik yapmaa, yaşamaa Allahçasına, diil ani ne kadar kendini saysın, ani te bän oldum же ayoz. Ama наоборот, bununnan lääzım taa смиряться olsun da saysın kendini en günahker bu er üzündä. Ozaman o, nicä deyni, uslanêr, kendi, nicä deyni, kendi yaşamasına te o ne yapêr. Onda lääzım olsun, прежде всего, diil ani te bän açan usluyum, bän, естественно, yapmayacam ne islää dä, te o kötü işleri dä. Açan bendä içindä usluluk yok, uslulukta ozaman bendä olêr te o kötü işlär dä, angısı bizi, естественно, öldürer. Herbir insan lääzım annasın, kimim bän. Bän bitki harf alfavittä. Dooru söleersiniz. İnsan lääzım всегда annasın, nicä ta prorok David sölärdi psalomda, ani rus dilinä çevirdilär: аз есмь червь, а не человек. То есть bän, nicä demär, te o kurtum, kurt, bän varım kurt, но diilim insan. То есть настолько o kendini смирял, то есть ani, то есть onu isteer sölemää prorok da, ani bän ничто, то есть bän bişeyim. Allahın önündä bän вообще bişeyim, bän kimseyim. Ne kimsey, ne dä bişey. Bişey, то есть bän, o настолько, nicä deyni, o sayardı, ani Allahın önündä, то есть я вообще ничто, bän Allahın önündä bişeyim. Поэтому bana deyni, естественно, bän lääzım olayım смирённым, onun için, ani Allah bana verdi hepsi için, ani bana Allah verdi yaşamak, kazanmaa kendimä, kendimizä gökteki padişahlıı. Padişahlıı. Nicä annaşıldı, 38-inci Evangeliya Lukadan, 18-inci glava, 10-uncu sıradan 14-üncü sırayadan söleer diklik için. Taa ileri bir işik sanatınız bunun için. Ani bu insannarın dualarından olmayacek o kadar büük kuvet hem fayda. İsteerim taa derinnän burada açıklayasınız. Te bu diklik için, te bu insannar, angıları o kadar koyêrlar kendilerini: bänim, bän var nicä bunu yapayım, bän onu yapacam, bänim, kimsin sän, benim yanımda yoksun kimsey. Te bu dualar, bu insannardan, söleseniz, kabul mu Allahın önündä? Bän isteerim sölemää, ani biz lääzım aklımıza getirelim, ani kendi şeytan o var dik. O dik. O kendi dikliindän, o, nicä demär, savaştı olmaa Allah gibi. O olamadı. O kendi dikliindän girdi günaha. O düştü cendemä. Da kendi dikliindän o şindi, bileräk, ani o kendi bulunacek cendemdä, o savaşêr taa insannarı oraya çekmää deyni. То есть гордость, rus dilindä, это мать всех грехов. То diklik. Neçin ki deyni, именно dikliindän çekeder herbir insanın günahı. Açan bän dikim, bän ozaman sayêrım kendimi taa ii. Bän açan dikim, ozaman bän savaşêrım, neçin, допустим, kimdä var, bendä yok, bän ondan isteerim çalmaa. Bän açan dikim, bän savaşêrım Allahsız bu er üzündä yaşamaa, bän ancak kendim yapêrım. Bana ne lääzım Allah? Bän kendi görmeerim günahlarımı, ne lääzım bana oruç? То есть именно diklik o var herbir günahın başı, то есть kökü. Именно dikliindän çekeder. O te onun için dä büünkü pilda da söleer, ani bän, ani именно diklik, farisey, ani o dik durêr da kendi işlerindän. Biz var nicä büün dik duralım kendi, deyecez ki, yaptıklarımız, ani biz yapêrız, te bän, bana vermiş bu talantı, bän o kadar kendini sayêrım, bän benim, ani beni, bana, nicä demär, şükür etsinnär, beni saysınnar, beni üüseklendirsinnär, ani benim adımı her erdä sölesinnär. То есть açan ozaman biz sayêrız kendimizi, ani te, unudarak, ani Allah verdi bizä te o talantı demää, ani yapmaa. Allah bizä verdi büün, ani biz saalıımız, gezeriz, ani biz var nicä yapalım. То есть insan kendi talantınnan, kendi ne işlerinnän o lääzım kendinä kazansın, наоборот, taa çok iilik. Но именно diklik, o var, demär, дьяволоподобно дело rus dilindä. То есть гордыня, гордость. Поэтому bän даже var burada da söledim programmada, açan biz lafettiydik geçennerdä bir büük ayoz Антоний Великий için. Onun yaşamasında он настолько был uslulukta, то есть смирённым, даже şeytan ona geler da söleer, ani, Antoniy, sän beni ensedin. O deer: neylän? Sän ensedin beni, ani, со смирением, то есть usluluklan sän beni ensedin. Da Antoniy, şeytan опять-таки burada лукаво, то есть şiretliklän savaşêr genä onu yanıltmaa da genä onu sokmaa günaha, ani, чтобы Antoniy возгордился. Но Antoniy genä söleer, ani bän taa çeketmedim da uslu olmaa. То есть настолько yaşamasında, ani, vardı uslu kendi, da şeytan ona geler da söleer, ani sän beni ensedin. Da savaşêr bununnan genä onu yanıltmaa, но Antoniy genä fikiri, nicä demär, erindäykän söleer, ani bän даже taa çeketmedim da taa uslu olmaa. То есть nekadar derin fikir. Nekadar taa o kadar, ani, nicä demär, yanılmêêr da hep kadar taa o kadar sayêr kendini, ani te, şindi dä o ne yaptı, nekadar uslu oldu, ani o даже saymêêr onu işä görä, ani o sayêr taa, ani o çeketmedi uslu olmaa. То есть onda var taa цель taa uslu olmaa. То есть он настолько, nicä demär, был смирённым, da действительно, biz bileriz, ani Antoniyin adı da oldu Великий, то есть büük adam, nicä demär, ani ölä verildi da sade en büük ayozlar, angısı действительно yaşaması, duası bu er üzündä büüktü. Raametli bobam sölediydi: hiç yukardan gitmä. Ne dä aşaadan, ol ortada. Zerä gidärkän yukarda var nicä okadar düşäsin, ani pek acıtacan kendini. Dooru söleersiniz, ölä deer insannar, nekadar taa yukarı kalkacan, sora düştün taa acı, deer. Savaşmaa всегда götürmää kendimizi uslulukta, da o zaman Allah bizi, наоборот, bizim yaşamamızda o bizi kendisi, nicä deer, üüsekleştirecek. Deyecez ki, almaa bir ayoz, angısı ayozlar er üzündä vardı. Преподобный Серафим Саровский, Сергий Радонежский, nekadar onun için Allah onnarı за ихнюю жизнь, onun yaşaması için, onun dooru yaşaması için Allah onnarı, nicä deer, восхвалил на весь мир. То есть her erdä bilerlär o büük ayozları, onun yaşaması, onun podvigleri, onun yazıları, ne ona braktılar bu er üzündä üüretmeleri insannara deyni. То есть Господь их сам andırdı. Andırdı, то есть yaptı onnarı за ихнюю праведность, dooru yaşayannarı. Nicä taa ileri sölediniz, boba Vasiliy, bu Evangeliyadan sora çekederlär hazırlanmaklar büük oruç için, Paskellä orucu için, angısı bu yıl çekedecek martın 18-indä da bitecek mayın 4-ündä. İstärdim büün bu studiyadan danışasınız Gagauziyanın yaşayannarına, ortodoks hristiyannara. Çünkü bileriz, ani oruç bu paklêêr canı da, güüdeyi dä herbir iştän. Da, biz bileriz, ani Paskellä orucu уже yaklaşêr, angısı çekecek, nicä sölediniz, martın 18-indä, но ona deyni veriler üç afta, angısı herbir pazar hazırlêêr bizi te oruca girmää deyni. То есть klisedä предлагаться olêr, допустим, bu afta mıtar farisey için, diklik için, sora olacek bizdä о блудном сыне öbür afta, öbür pazar için. Поэтому te hepsi sora olacek bitki dä pazar, orucun önündä, страшный суд, te o ceendem için sölenecek. То есть bunnar hepsi insanı hazırlêêr, nicä girmää oruca, nicä biz lääzım hazırlanalım, nicä olalım oruçta. Oruç bizä deyni, естественно, o bizä lääzım. Biz çok sä sayêrız, ani te bän lääzım oruçta alayım komkamı, gideyim lääzım klisedä, nicä bu büük oruç lääzım almaa. Но o orucun maanası diil sade imäk tarafından, ani imemää deyni. Но именно, nicä söledik, bu programada söledik, ani görmää kendi içimizi, kendi günahlarımızı görmää, duymaa deyni. Çok seret olêr ölä, insan даже gelän, ani kim spiyada da geler oruçta, tanımêêr kendi günahlarını. Çekeder sölemää, te bän savaşêrım dooru yaşamaa, te nicä farisey. Ölä bizim yaşamamızda pek ölä olêr. Bän te savaşêrım orucumu tutmaa, bän te savaşêrım klisedä gelmää, bän kimnän çekişmeerim, birinnän baarışmêêrım, birindän çalmêêrım, savaşêrım dua etmää. То есть insan geler, nicä deer, sade kendini göstermää ii tarafından. То есть yok onda te, ani как будто insan hiç günah yapmamış, da sade geler sölemää, ani nicä insan açan geler bolniţaya, söleer ani doktora, benim burnum acımêêr, bacaam acımêêr, bän pek islää iyerim, dişlerim hepsi aazımda var, burnum acımêêr, o zaman niye biz geldik doktora? Biz geleriz sölemää kendi acıyan erlerimizi. O türä dä insan lääzım gelsin spiyada, ani göstersin, sölesin te o günahları, angısını yaptı. Angısını biz yapêrız ii taraftan, onu Allah biler. Onu Allah biler, ani biz günahlarımızı. То есть spiyada o var oruçta, ani görmää kendi içimizi, tanımaa kendi günahlarımızı, ani onnarı doortmaa. То есть onun için, nicä deer, biraz kendi güüdemizi ziitlemää, ziitlemää в том плане, ani ziitlemää te o privıçkalardan, angısını biz sınıştık şindän yapmaa, Ya da kimäsi var, ani, допустим, prost tarafından privıçkalar, kim içärdi, kim tütün içärdi, kim var, допустим, yalancılık ili kurvula götürürdü. То есть onnarı hepsini doortmaa deyni. То есть insan lääzım biraz Hristoslan bilä ziitlensin. Neçinki deyni biz bileriz, ani bu orucun bizdä Paskellä bitkisi, angısı Hristos bizim için geldi er üzünä, zeet çekti, dirildi bizim için, ani bizi kurtarmaa deyni. Onuştan da biz dä lääzım annayalım, ani oruçta biz dä lääzım Hristoslan bilä dirilmää. Biz dä lääzım stavroza getirmää kendi günahlarımızı. Ani Allah onnarı paklasın da biz dä ötää dooru yaşayalım eni sayfadan, eni, nicä deer, paklıkta yaşayalım da, neçinki Hristos bizä açêr gökteki padişahlıı deyni. Onuştan bu oruç bizä veriler, ani diil, ani sade tutunmaa imäk tarafından imemää deyni, но именно görmää içimizi. Çıkarmaa bizim canımızı dışına da görmää te o, ne bizi ayırêr Allahtan, ne bizi uzaklaştırêr Allahtan, ne bizi öldürer, ne bizi getirer ceendemä. Ani onnar için düşünmää da, пока, nicä demää, taa diil geç, ani onnar için pişmannık getirmää Allaha deyni. Естественно, açan biz savaşêrız imemää, biraz ziitleriz bizi, bizä taa kolay aklımıza getirmää günahlarımı. Biz annêêrız ne için deyni. Ani çünkü açan insan, demäk, deyecez ki, iyer çok, şennener, ona deyni insan pek aklına getirmeer günahlarını. Ama o savaşêr ötää dooru yaşamaa deyni. Ну, конечно, biz annêêrız, ani oruç o diil hepsi için deyni. Особенно onnar, kim, ani, hasta insannar. Но herbir hasta insana da var oruç. По-своему, но o var oruç. Но herbir nicä hastaya, nicä saa insana, любой insana orucun var maanası, именно kendi günahlarımızı doortmaa, pişmannık getirmää, da yaşamaa ötää dooru taa paklıkta. Kendi sözünüzdä, baba Vasiliy, sölediniz, ani insannarın çoyu açıklamêêr kendi günahlarını. Hepsimiz bileriz, ani uşak küçük geler dünneyä, şindän sora var günahları. Elbetki, herbir sekund genä yapêrız günah. Nicä dooru açıklamaa? Çünkü söleyecez taa bir sıra, ani herbir sekund toplanêrlar onnar. Ну, o bizdän не зависит eder. Biz fikirimizlän, aazımızlan, gözlerimizlän, içimizlän, yaptıkları iş, ellerimizlän yapêrız günah. Но, demäk, günahın, понятно, yok ölä insan, ani bu er üzündä yaşasın da günah yapmasın. Но var günahlar, ani biz deyecez ki, istämedän yapêrız. То есть diil bekim bizim, не по нашей воле, diil bizim içimizdän çıkma. Но var ölä işlär, ani biz bilä-bilä yapêrız. Ani isteyip tä yapêrız, bileriz, ani günah. Neçinki yapêrız, neçin ona bizä приятно, bizä ölä taa удобно, bizä ölä taa выгодно. Bizä выгодно kimsey aldatmaa, neçin bana islää olsun. Bana taa выгодно, допустим, deyecez ki, bän orucu tutmayım, neçin bän isteerim imää doyuncasına da, bän isteerim kendimi ziitlämemää. То есть ölä günahlar, ani biz kendi-kendimizi, nicä demäk, kendi ellerimizlän, то есть мы сами себе враги, ani kendimizi, естественно, öldüreriz. Но biz diil lääzım, nicä demäk, unutmaa, diil lääzım, ani günahın ilacı var pişmannık. Allah herbir işi prost eder, açan insan isteer Allahtan prost olmak, прощение. Açan insan onu görer, tanıyêr, hem annêêr, ani te bu günah, te bunda bän yanıldım, bän lääzım bundan, nicä demäk, kurtulayım. То есть ölä Ayoz babalar söleer, ani, rus dilindä söyleyeräk, ani, прежде чем в грехе покаяться, сначала нужно этот грех возненавидеть. То есть bän lääzım o günahtan, ani bana olsun utanmak o günahtan, kendi içimdä. Bana olsun, nicä bän kendi sırtımdan, nicä saçları yolayım, ani, te onnar bän te bu günah yaptım da bana utanma gelsin onun için. Açan bän ozaman tanıyacam kendi günahlarımı, ozaman bän getirecäm kendimä истинное покаяние. То есть insan lääzım unutmasın kendi günahların için. Neçin günahlar, nicä başka türlü deniler, o var bizim borcumuz Allahın önündä. Açan biz kimäsä borçluyuz para tarafından, biz ne yapêrız? Biz kazanêrız, savaşêrız tazi dä işlemää, но ödeşmää te o insan, kimä var borcumuz. Ama biz Allahı borçluyuz te o günahlar için, angısını biz yapêrız kötü, nicä demäk, Allahın önündä ya da insannarın önündä. Но Allah söleer, ani sevmeyelim biri-birimizi. Herbir insan lääzım sevmää, diil lääzım yapmaa kötü. Но onuştan da раз biz yanılêrız, yapêrız günahları, o günahların için Allah bizä verdi oruç. Это то vakıt, neredä, nicä demäk, самое благоприятное время. То есть ölä bir kısa bir parça, neredä biz düşünelim o günahlar için. Unutmayalım onnar için. Ani biz varız er üzündä bir vakıda. Ani bizim yaşamamız biter, o kısalêr. Ani biz gelecez Allahın önünä. Neyinän biz gelecez? Günahlarlan. Hem, yaptıysak, iiliklerlän. Но günahlar biz yapêrız pek çok. Nicä annadım, bilä-bilä yapan günahlar için. Şindi siz sölediniz, ani insan biler, tö büük günahlarını da açıklamêêr popaza, ispiyat da olmêêr, o yok nasıl yaklaşsın komkaya. O açan açıklamêêr, nasıl onda pişman olmêêr da. O onda pişman olmêêr. Neçin, açan bän, neçin biz popaza diil açıklayêrız. Biz söyleeriz Allaha, Allah biler bizim günahlarımızı. Allah bizdän bekleer признание. То есть признание в том, что я осознаю, что bän varım günahkär. Bän yaptım te bu günahı. Раз bän annêêrım te bu, ani bu benim var kabaatım, bu benim var dolaşıklıım, bän kösteklendim mi? Açan insan kösteklener, o kalkıp da gider öteyä dooru. Burada da açan biraz bän kösteklendim, bän bunu yaptım diil dooru, значит, bän isteerim Allah için te bän yanıldım, prost et beni. No bän öteyä dooru savaşêrım yapmamaa da onu. Da savaşêrsın yapmamaa. Savaşmaa, açan biz koyêrız kuvet onu yapmamaa deyni. То есть savaşêrız ne yapmaa, ani, осознанно, ani bunu yapmamaa deyni, значит, ani korunêrız kendimizi, aylanêrız o günahtan, dayanêrız, dua ederiz, Allahtan isteeriz yardım etmää. Açan, допустим, bizi kötüleerlär, bän var nicä geeri söyleyim da, prosta söyleyim, var nicä susayım da dua edeyim. Ozaman bän enseerim günahı, bän enseerim şeytanı da. Da Allah sora ne isteyecek o insan, раз o öbür insan varsa kabaatı. То есть, вот, te burada te biz var nicä yapalım günahı, var nicä yapmayalım. Var nicä susalım, var nicä aylanmaa, var nicä içmemää. Neçin bän kendi canımı öldürerim içkiynän? Allah verdi içmää, no bän lääzım onu fikircesinä içeyim. То есть, burada herbir insan lääzım annasın, ne isteeriz biz oruçtan. Раз Allahtan lääzım olsun korku. Hem dä ne isteeriz biz yaşamaktan? Neçin biz yaşêêrız? Annayalım, ani bizim var vakıdımız, yaşımız var bir vakıda. Biz öleriz. Biz geleriz Allahın önündä. Açan biz bunun için tutacez aklımızda, açan biz gecä-gündüz tutacez aklımızda kendi günahlarımızı, o zaman biz, nicä demeer, onun için pişmanlık getirecez. Nicä söleerlär ayoz bobalar da, rus dilindä söleerlär, ani «Помни час смертный, и вовек не согрешишь». То есть, tut aklında te o saadı, ölüm saadını senin. Açan biz bunu hepsini her zaman tutacez aklımızda, o zaman biz günah yapmayacez. Çünkü taa, nicä deerlär, var açık kliselerimiz, popazlar çalışêrlar bu uurda. Beklämemää, ani var taa vakıt, zerä bilinmeer. Конечно, bizä deyni biz bilmeeriz, yavuşmadan ne olacek, yarın sabaadan ne olacek, ili bir saattan sora ne olacek, yol aykırılarkan ne olacek bizim, biz bilmeeriz. Biz ölä saaz, bekim, sanêrız, ani bizim var planlarımız taa onu bunu yapmaa, no planı biz kurmêêrız, ani bän lääzım kliseyä dä geleyim, avşam için bän lääzım dua edeyim da, bütün günnär bän günah yaptım, te onun için bän lääzım isteerim Allahtan прощения. То есть, lääzım. Ama diil, ani bän yapayım da sora gideyim Allahtan isteerim прощения. Нет. Açan bän korunacam, o zaman te o var истинное покаяние. Значит, bän действительно pişmanlık oldum te o zaman, açan bän savaşêrım korunmaa, bän savaşêrım onu специально yapmamaa deyni. A dünnä bän yapêrım, sora genä giderim. O yok. O, это, nicä demeer, это просто колебание воздуха. Но на самом деле это искреннее покаяние bunda yok. Ani bän te yapayım da gideyim söleerim. То есть, я не несу на это ответственность. То есть, bölä var nicä hepsincä, neysä, ani bän var nicä yaşayım, nicä isteerim, öldüreyim kimseyi için, sora bän yapacam da, ondan нет. Açan bän korunêrım, savaşêrım yapmamaa, o zaman bana te o günah geler utanmak, angısını bän yaptıydım. O zaman o benim içimi iyer, ani bän kabaatlıyım Allahın önündä, açan bän onu yapmêêrım. Neçin bän o zaman tutêrım aklımda. Açan bän söledim da yapêrım, genä söledim da yapêrım, burada diil pişmanlık. O просто sölemeer, ani лишь бы, ani sayılsın, denilsin, ani bän gittim ispiyada da yaptım, aldım komkamı da. Но Allah же biler bizim içimizi, bizim canımızı, ведь Allah простит günahlarımızı, diil popaz. Popaz var свидетель. Свидетель, то на Страшном суде. А за те грехи, angısını insan söledi, angısı için pişman oldu. Но простит da Allah popazın, onun ellerini aşırı. Çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, isteerim taa tanıştırmaa bizim siiredicileri dä hem dä çizgilemää, ani her yıl fevralin 23-ündä ortodoks hristiannarı ayozlu Harlampiyi anêrlar, angısına insan dua eder, korusun deyni ansızdan ölümdän, prost olmadık, kurtarsın deyni aaçlıktan, bereket için hem usluluk için. Hep ölä ayozlu Harlampiyä insan dua eder, nicä ev hayvannarın koruyucusuna. Boba Vasiliy, çok saa olun, ani buldunuz vakıt, geldiniz, büün yazdık taa bir meraklı, faydalı hem lääzımnı Din Ruhu programasını herbir insan için, herbir can için. Saa olasınız, Polina, siz dä. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim sölemää, Din Ruhu programması yaklaştı sonuna. Hem getirmää taa bir sıra aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçe adına klisesinin izmetçisi Boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.